गादी पोरो जो उच्ची मंतेर माउर पेद्दल को कलेक्टर सार, ओनगिरे नन दंडोस मुजरा कींतन। आने माउर माजी एमएलए साहब सक्कु सार, ओनगिरे दंडोस मुजरा कींतन। आने इगे माजी अनि इदके रूलिंग नगा ताक्सेर मंतेर वीर राजकीय वेत्तलीर उंडे संघ नायकुलकु उंडे राय सेंटर्स कु आने माउर राजलीर कुटुम कुटुम सेड सगा समदीर बाईक दादलीर मी समदीर कुनगिरे नन दंडोस मुजरा कींतन। आने बेहंकुनु नेड वेदिकत पोरो माकुन बच्चुंगो कोयंग इनवलु पड़ानल पड़ानल बेंदल बेंदलो भारत देशना ते ईतलु भारत देशनगा नालू ते कोनकुन जो तिरिसी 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 वातर वोर सिडम अर्जु मास्टर मूरियले, ओनगिरे नन दंडोस मुजरा कींतन। आने इगे नेड कार्य कमिटी तुन निर्वहण कीतेर, चोकोटना दरबार नीरायण सादल एर्पाट कीसेर मंतिट मिरटु, जंगो लिंगोना जो पोरोलते ई पावन मड़गुता पावनते नेड मिरटिगे कटमुंडा मुट्टी पूजा इंजिकुन मिरट कार्यक्रमम एत्तिट, मीक समदिर गिरे मी पादलकुन धन्यवाद कीसेर। कार्यकर्तलीर कुनगिरे अदेवेस नेड़ बेहंकुन इद कार्यक्रम नगा बई सोबत पाटा वार्तां बाईक। कार्यक्रमम इते कदु बदेगिरे आध्यात्मिक कार्यक्रम धार्मिक कार्यक्रम बहन मंदना, पाटतल मिरट सुरु कीते बाईक मीकुन प्रत्येकिंची इनके स्टेजित पोरो मंतेर वीर पेद्दल कुनगिरे कार्य कमिटीतुर कार्यकर्तल कुनगिरे समदिर कुनगिरे नन मीवां काल्क पीसी नन वेच्चे मंतन। आध्यात्मिक कार्यक्रमम इते पाटतल सुरु आया। येंद वडल सिले केस केटो पाटतल सुरु आयना येंद वडक वासी मारा मावा मरमी पेन समदी सुरु कींते बंटी येंदंतेरु मंडगाजली नेटी येंदंतेरु खूब खुशी ते। खूब खुशी ते येंदंतेरु। आध्यात्मिक कार्यक्रम धार्मिक कार्यक्रम म्हणजे चोकोटना वाइटना मरट बहन ताकना, धर्मते बहन मंदना इनवल, धर्मतगा मरट बहन मंदना। तिगिनके कलेक्टर सार वातोर, डगुर माइनल के अस्ति मा मुने बहन मंतोर, इच्चोर क्रमशिक्षण ते मंतोर। डिसिप्लिन इतेके ओन सूडसी करियाना। तीतु डिसिप्लिन कोन सूडसी करियाना। डिसिप्लिन सेलवकिनके बाईक पाटा वार्तां, संबोदेवन पाटा इच्चोर सूपर वार्तां, चोकोटना पेरेंडे कड़ा कोया पेन कु इव समदी सोंजी कुन गादी तगा यादी तगा अर्थंग तग डिसिप्लिन सेलवा, क्रमशिक्षण सेलवा। इद ओड़किरन माक पैला क्रमशिक्षण वायना इतेके उंदी नियमम समदिरके, डगुकुन तुडुकुन, नाकुन गिरे, नाक गिरे अद नियमम लागू आयना। पिल्ललु मीरुन्नारु, क्रमशिक्षण अंटे मीकु तेलुसु। मीरंदरू कूडा क्रमशिक्षणगा इंट्लो उन्नटुवंटि तल्लिदंड्रुलनु एलांटि बाध पेट्टकुंडा मीरु चदुवु चदवालि। चदुवु करियाना, नेटा दिवसनक साड़ा करियाना। इद नेम बोना? कांडिन धर्म, पेडिन धर्म, समदिर अवल बाबो मरट करुसना मावा धर्म, मावा नेम। इद करीत पजेन माकु आध्यात्मिकम बताल, पेन इनवल बताल, वेन इनवल बताल, धर्म इनवल बताल, दीक्षा इनवल बताल। इद समदि करे माता, एड करे मायो सोंजी मरट मंतट। प्रपंच चरित्र तगा लिहि कीतेर की ट्राइब्स, आदिवासुलंटे एवरु? वेनुकबडिन वारु। चरित्र तगा लिहि कीसि मंता। करिकियाना, तेन पोरो कसिते मरट साड़ा करियाना। मनम चदवालि। चदवकपोते एमि लेदु। ई प्रपंचंलोने लेदु, आध्यात्मिकम लेदु, देवुडु लेडु, मनिषि लेडु, नेनु लेनु, ई कलेक्टर सार कूडा लेडु। चदुवु लेकपोते लेडु। एक्कड नुंचो वच्चारु सार। ओक्क सिग्नेचर कोसम इंतमंदि इप्पुडु अप्लिकेशन्लु इस्तुन्नारु। ई पनि कावालि, आ पनि कावालि। कावालि, मनकु अन्नि पनुलु कूडा सक्रमंगा नडवालि। मनम कूडा अभिवृद्धि चेंदालि। कानी ए विधंगा चेंदालि? मोदलु माकु स्टडी कावालि। चदुवु कावालि। मोदलु करिवल पाजले समदिर करियना। मागा करिगल इंजेर सोंजेर सोंजेर आई लव यू इंता संस्कृति तुन मरगना, इंके बोर्तिस्तोर। मोट दूसरोना तुन करीसे मंतट इंजी आई लव यू संस्कृति मरगना। नाक बगगी दिसे मंता, केस तिटकी, इदेन मरगना। उनुंदी कोयतोर तन्ना बदली तोरी तगे बोनंग बोनंग बर्थडे कींतेर, इत्तेर जयवंत महाराज। चोकोट मिरट प्रचारम कीतिट की, बस कीतर जयवंत महाराज ना डेथ डे कींतेर। म्हणजे चोकोट मनंता मीक केस्तिट की, सेलेंग अव पूननु अलवाट पड़सी परेशान कना करसी डेवलपमेंट तुन पजे वोताट, संस्कृति तुन करीवाकने पजे सोडीताट। करितेके मति वांता मा इनंता, मति वातेके गति वांता, गति वातेके पिसगति वांता, पिसगति वातेके इचुवे कलेक्टर सार दुन मोड़ी, मा एमएलए सार दुन मोड़ी, मावोर अर्जु मामन मोड़ी। वेर भारत देश नालुंग मूला तिरितोर, पहला बार दिल्ली ता गांधी दर्शन समिति ता नाकुन वोतोर। निम सूड़ा, इकेन टिमक टिमक वेरचेत मोड़ी डे, सर मन मैतोर। वोतोर असके नाक गिरे, इद गति वाता, ते नेटा कार्यक्रम सूड़ा, श्री श्री परमहंस सद्गुरु पूलाजी बाबाना आशीर्वाद नी, बतंगा दू समझी करे माता अचुड़दु। अदेन लाचिने पांडी कुपार लिंगल नालुंग मूला शंभु देवनगा तिरिसी, तिरिसी, तिरिसी हटे मातोर। अनि आखिरी टाइम ने सोतर अनि बतल दिस्ता रा इतेके, इंदा बात सोडितेके नेरोतय सीन दिस्ता। इके सोडितेके उंडे नेरोता सीन दिस्ता। इके सोडिते बेंकु नाव मेटंग उंदी केल दाली मुलम मंता। इके सोडिते बायकोन कोडात परो उपुसित वोसेर मंतोर अनि तना अवल बाबो ताकसेर दांतेर। ईतल दिस्ता। ईन परेशान दान दिस्ता कि जे नालुंग कोन कना वेहते, अदेन लाचिन लिंगा। अव पेनकुन तेंडाना ते महाकठिन मंता, महाकठिन मंता। ते बतल नीक काम मंता इत्तेर, उंदी उंदी वेहतोर, उंदी वेहतोर। कि लिंगा चूड़ा, निम पेनकुन तेंडाना अयते नीक बतल पहदिले। पेनकुन तेंडाना पेरेंडे कड़ा कोय पेनकुन तेंडाना अयतेके सपना ता सूर, आरसा ता रूप। हिगे सोंदर असके नीक संधि करे मांता कि इत्तोर। अदे चदुवु मत्तेके मति मनंता, मति मत्तेके गति मनंता, गति मत्तेके पिसगति वांता, पिसगति वात पजे मरट बेय कुल जगना बतलते कियल इनवाल करड़ मति पुटंता कि हिद पहदिले मरट। इचुड़ चि इदेन मरट संधि करी कीता मंता, सपना ता सूर, आरसा ता रूप इगे बोर्त यवतुर मंतटो, मरट संधि बोर्त यवनल प्रयत्न कींतटो। असके माकुन करे मांता कि मरट इनके गिर यादीते अरसी मंताट, कि पेनकुन तेंडसीतोर इनवाल इनके गिर ना भाषात रोपो यादीते अरसी मंता, अपने नाक दिसंता। बारीते ई स्टेज पोरोने डिसिप्लिन सेले, डिसिप्लिन सेले, क्रमशिक्षण सिले, उंडे लोली कीसेर मंताट मरट। रेंडे कड़ा कोय पेनकेर मरट लोली कीसेर मंताट। इद तरा क्रमशिक्षण तरा संधि रोपनी साड़ांकरे। పిల్లలు మీరు చదవాలి, తప్పకుండా చదవాలి. చదవకపోతే ప్రపంచంలో మనం లేము. మా ఊర్లో మా తల్లిదండ్రుల పేరు మా వెనుక వస్తుంది కదా, ఆ తల్లిదండ్రులకు మనం పుట్టినట్లు కాదు, పుట్టనట్లే. अदेन लाचिने, साड़ा समदीर करियाट, समदीर करूसीमती मा बाध्यता। करीत पजे नौकरी वांता सिला गिर इनमट मिरटु। करीत पजे नन बतल काम कीके, नन गिरे करीतोन। पड़ाना करीवडा गटल करीतोन, करीसेर वासेर वासेर इगे यवनल वातोन, नेड इगे निलतोन इतेके वरोर सद्गुरु परम पूज्य पूलाजी बाबाना दया, ओना कृपा, ओना संधि। अनि बेहेंकुनु इगेन निम जिल्ला तगन बारी मंदना इनवल जोते बत्ते वाक्यम मतई, नेड इगे अर्जु मामल मंतोरे, प्रजेंट गनि मगय ओनल गी सूडन, नेड की विषय मंदंता। सीतागोंडगुड़ा कोया मनंता, नेड इद पावन आइद मड़गाता। ते तेन बतल तेर पावन माक समदीर कायलगे बच्चीरो लोकुर नेड़ मंदाना। कई लोकुर बेके सोडितेर, कई लोकुर मतलब की सिलु, कई लोकुर तक बारी दायन रजे हक गिर मैसी मंतेर। बाकी तक पजे गिरे। ई ज्ञान चर्चा ताकंता, ज्ञान चर्चा। ते इद ज्ञान चर्चा तुन समदीर केंजना। बारीते मागा नालुंग मंता। गावगड़ा, वरवगड़ा, इनके बाईक वार्ता, अवेकुन बारी पादलकुन प्रणामम इतन, नमस्कार इतन, दंडोस मुजरा इतन। अच्छा, वरवगड़ा, गावगड़ा, वरवगड़ा, पेनगड़ा, राजगड़ा। राजगड़ा तगटल मिरट सूडटु, राजगड़ा बसके तप्तय असके मरट बूड अरतटु। इद ओड़किर राजगड़ा मंजे इनकटु एमपी, एमएलए समदीर, सरपंचकु, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री वीर समदीर, टिकेटल राजधानी ता करल इन्फॉर्मेशन माक बचोरते परिपालन विधान वायो। टिकेट इचुर की मरट करिया परोट। बारीते बच्चुर लोकुरिगे ओकोक एकर, ग्रेह एकर, मुख एकर, मुख भूति नूर मरट मंतट। माक बगटा पैसा पुटंता? अदे लाची सत्य तुन मुने वोम्ट, सत्य तुन चोकोट कीम्ट, समदीर आलोचना कीम्ट। पाटा वेसुडिंग पूरा इतिहासे मंता। बवे मजाकनांग गोष्टी, बवे खराबनांग गोष्टी, बदे तरीका ता सेलेंग। अदे लाचिने समय गिर कमी इतेर, मती जास्त वेहतन समदीर। तेन रोपडल बतल गिर जरकसी मते, चुकबुल बतल गिर आसी मंदार ते, तेन रोपडल कीकिट इंजिकुन माफ कीकिट इंजिकुन मीवा पादलकुन समदीरकुन की दंडोस मुजरा कीसेर नन इगे आपुसेर मंतन समदीर गिरे। जय सेवा।